Pucak a mapuljat, mabulabulay tjen, a tiaen se Sikimung Ciulu Kiukai, a u ngadan ti Kivi. Tucu, wi semusu an tua kai nua Cemas a pinayuanan, 100 a kalan. A kai nua Cemas sinivecik imaza i tja Mataiding 21 sungatjan, 22 kalan. Maitucu a kai nua Cemas. Pai nu masalu mun, a nu sini a inuli a iqaung a pipenuljatan, tjara matavelak sa amayan. Aicu kai nua Cemas. Ulja tja paqenetji a kai nua Cemas, tu tja siituluan, tu tja siikaviladan tua tatuluan nua Cemas, ulja tja paqenetji, sa tja asalu sa amayan, ni tja qaung tjen ta Cemas, a selaing a tatuluan nua Cemas tjanuitjen. Pai ka inuli. Masalu ta su kai nia Cemas, ta su pazazekatj. Tiamen sumalinu secacalj amen, sa nia iveric ta su tuluan nia Cemas. Amen sa lumeljak tua nia saluan. Ta su pamazen amen ta su kai a palalaut, su paicacepeliven a nia varung, ulja men a namasi saluan a sun, masalu amen. Ulja nia paqenetji, sa nia pasusui a nia iniucesan tjanusun, sa nia maqati amen a namasi levan. Nu secevung amen tua nia paqutan, ulja men a nakemeljang tua italjangu, atua tisun a sedjaljep tu nia ipapangezan, ulja men a nagemaugaw tua nia suljivatjan, tua nia mangakan. Inuli nia pinatja su ngadan, nia malaing ti Siu Yisu Kristu. Amen. Ulja inisenay tjen na tja Cemas a palalaut.